Áziz doslar! Qaraqalpaqstan telekanalında siz kútken, awa, awa, sizge aytıp atırman, hám kúlkiqumar tamashagóylerge arnalǵan Házilkesh kórsetiwi. Búgingi kórsetiwimizde, ey, yaqshı, ózlerińiz kórip alasız. Demek, házir Házilkesh! Kútip alıń, Yumorbek! Assalawma áleykum, assalawma áleykum, Házilkesh kórsetiwiniń ıqlasbentleri! Studiyamızǵa xosh kelipsiz. Búgin kórsetiwimiz basqasha bolıp ótedi, yaǵnıy qızıqlı bolıp ótedi. Sebebi Yumorbek joq ta. Studiyamızǵa xosh kelipsiz deymiz. Endi men Yumorbek qusap kóp sóylep tura bermeymen. Kórsetiwimizdi baslaymız. Búgingi miymanımız 2016-jılı Quwnaqlar hám ziyrekler kórik tańlawında Qaraqalpaqstan chempionı, Ózbekstan mámleketlik kórkem óner hám mádeniyat institutınıń Nókis filialınıń jasları Pega Show! Márhamat! Assalawma áleykum, sizler menen studiyada Pega Show! Raxmet. Amakijon, bizga bitta qissa aytib bering. Ikkita bo'lsa yana yaxshi. Ha, haligi Yumorbekning prikollari bor-u, o'shanisini, a? Qızım, yaqshı, onı ózinen esiteseń. Raxmet, raxmet. Mınayaqta ekensiz ǵoy sizler. Kúni menen taba almay esikpe-esik izlep júrippen ǵoy. Aw, jańa kiyatırsam qızıq boldı. Dep kiyatırsam, birew artımnan fisht deydi. Dep qaradım. Qarasam, Yumorbek aǵa. Aw, sóyt, jáne fisht deydi. Dep qaradım. Sóyt, Yumorbek aǵa, o, qalay, dedi. Men jaqsı, dedim. Sóyt bir-birimizge qalay, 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 qalay dep qalaylasıp qalıp qoydıq sol jerde. Keshirersizler endi, keshigip qalıp qoydım sol jerde. Keshikpe endi. Boldı, boldı. Raxmet, jigitler, studiyamızǵa xosh kelipsiz. Tayarlap kelgen házillerińiz bolsa, baslaymız. Hár bir nárseniń kelip shıǵıw tariyxı boladı, ya? Sol aytqanday, qaraqalpaq milliy oyınınıń kelip shıǵıw tariyxı mınanday eken. 18-ásir. Naǵız qaraqalpaq jigiti. Ol jolda ketip baratırıp, qumırısqa basıp aladı. Endi ol qumırısqanı óltiriwge háreket etedi. Oy, bul mineriń bári qumırısqa basıp ketken ǵoy. Endi onı óltiriwge háreket etedi. Má sizlerge, má, má. Endi onı óltiriw ushın járdemge joraların shaqıradı. Jigitler, jigitler, berman kelińler. Mına qumırısqanı qalay óltiremiz? Mına qalay óltiremiz? Qalay óltiremiz? Olar jolın taptı. O! Jetmey-aq! Jetmey-aq! Jetmey! Usladım! Sol waqıtta shıbın qolınan shıǵıp ketedi. Hey! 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 Áne, qaraqalpaq milliy oyınınıń kelip shıǵıw tariyxı usınday eken. Endi keyingi kórsetetin nársemiz awıldaǵı telefonnan sóylesiw. Márhamat. Alo! Sáwbet! Haw, Ájiniyaz, qayaqtasań? Haw, men jerde, jerde. Haw, jerde ne qılıp júrseń? Haw, way, jer bar ǵoy, qan. Balań úyi me? Sol, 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 sol bir jerge minuttan kel, kel. Baraman, baraman, maylı. Endi keyingi, keshirersiz. Keyingi kórsetetin nársemiz, Koreya tariyxıy filmlerinde wázir ne dese, patsha sonı qaytalap turadı eken. Márhamat, sodan kórinis. Shaxım, bir qasıq qannan keshiń. Bir qasıq qannan keshiń deyseń be? Jaman xabar bar. Jaman xabar bar deyseń be? Shaxım, siziń qızıńızdı. Meniń qızımdı? Siziń qızıńız toǵaydıń ar jaǵında sayralap júrgeninde qaraqshılar at penen urlap qashıp ketip, endi bir sandıq altın soramaqta. Deyseń be? Ne dediń? Bastan aytshı. Kósheniń basında bolǵan waqıya. Haw. Ájaz, qalay? Qalay? Densawlıqlar jaqsı ma? Shúkir, jaqsı. Kúshler aman. Ne qılıp júrseń? Ey, mına jerde jay sap atırman. Qaysı? Haw, ana eki etajdı kórdiń be? Wa, mına eki etaj. Wa, молодец deymen, молодец. Wa, zamanagóy jigitseń de. Sonıń ber jaǵında bir etaj. Bir etaj ne qılasań? Qurı buzıp turıptı, qara, ana eki etajıńdı bar ǵoy. Aytaman, sol adam maǵan alıp kel. Ey, jaǵdayıń jetpese, salma deymen. Eki etaj etip sap qoysań ǵoy, мощный etip. Молодец. Ya, молодец. Sen túsinbediń, túsinbediń, Ájaz. Ne? Sol eki etajdıń qasındaǵı bir etaj buzıp turıptı, ulıwma bar ǵoy. Ey, ne qılasań deymen, salma, eki etaj zor, biraq, молодец. Ya, sol bir etaj meniń úyim. Men hám sonı aytaman, ana eki etaj ne qılasıń dep, nan, nan sala berip. Al, xalıq qatarı sala bershi, awa, eki etaj nan salıp qoysań. Nan suwınıń bári maǵan aǵadı. Raxmet. Hár kásiptiń iyeleri hár túrli bolıp eregisedi eken. Márhamat, teatr aktyorlarınıń eregisiwi qanday boladı eken? Aǵajan! Inim! Aǵajan! Inim! Sizdiń iynińiz meniń mına qarapayım iynime tiyip ketti ǵo, aǵajan! Sum táǵdir! Jalǵan! Táǵdir виноват emes buǵan. Seniń iyniń виноват, aǵa! Aǵajan! Inim! Sizdiń mına appaq úlpildegen jaǵańızdı ustasam ruxsat pa eken? Ustasań usta, abayla, jırtılıp ketpesin, inim. Ey, táǵdir, bunday kúnler bar ma edi basımda? Artist! Awa, men artistpen. Bul maǵan baxıt. Meniń maqtanıshım, janım bul kásip. Qoysa, boldı. Dúkanda bolǵan waqıya. Assalawma aleykum, aǵa. Waleykum assalam. 5 litrlik kola bar ma? Ne? 5 litrlik kola? Basıń isley me? 5 litrlik kola degen joq ulıwma. Qanday-qanday adam azan menen? Apa, assalawma aleykum. Waleykum assalam. Ne, birewisi apa, birewisi aǵa? Apa shıǵar dep qoyıp, qayaqtan. Ne? Apa, ne o? 5 litrlik kola bar ma? Ajaǵam aytıp berdi. Sizler azan menen kelisip almadıńız ba? 5 litrlik kola degen ele zavodta shıqqan joq, zavodta. Yaqshı, ne? Basımdı qatırmań meniń, azan menen nervimdi shıǵarmań. Nervińdi shıǵara berme, apa. Barsa bar. Yaqshı. 5 litrlik kola joq. Assalawma aleykum. Saǵan da 5 litrlik kola ma? Basıń isley me? 5 litrlik kola bola ma, sen basıń? Ómir boyı, yaǵnıy 18 jıl tawıq baqqan jigit qız benen ushırasıwǵa shıqtı. Ájiniyaz, qalay? Aw, kel, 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 kel. Qalay, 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 jaqsı ma? Qalay, amansań ba? Kel. Amakijon, Yumurbek kelmadimi? Qachon keladi? Endi, qızım, ol jańa kiyatırıppan dep edi. Ne qılasız qayta-qayta Yúmirbekti ayta berip? Ne? Dástannıń basqarǵanı jaqpay atır ma? Ábendey basqarıp atırıptı ǵoy. Ne? Dikciya dese, dikciyası bar. Túr dese, túri bar. Ne qıladı ol? Qur, jaslarǵa orın bersin. Keledi de, qur ezip sóyley beredi, adamnıń nervına tiyip. Ájiniyaz. Raxmet. Ne qılasań deymen endi? Mushtay bolıp alıp bu jerde otırıp. Náhán aǵanıń óziniń ornı bar ǵoy. Awa, náhán adamlar sóyley bersin. Yaqshı. Ne qılasań mushtay bolıp? Raxmet. Pegas Show KVN komandası. Raxmet. Jigitler, otırıń, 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 otırıń. Raxmet, raxmet. Xosh kelipsizler. Keypiyatlar qalay? Jaqsı. Boladı, boladı. Erteń Buxara qalasına jarısqa ketip barasız, ya, tayarlıqqa? Boladı. Neshinshi orındı alıwǵa baratırsız? Birinshi orın. Birinshi orın, oyaqtaǵılar bile me onı? Yoq, aytpadım. Ele aytpadıńız ba? Birden bardı deseń, ya? Jaqsı. Biz qollap-quwatlaymız, házir usı jaqta bolsaq hám Buxara qalasında ótkeriletuǵın sol aymaqlıq basqıshta qatnasıp qaytasız. Boladı. Pegas Show KVN komandası. Endi Pegas degenniń mánisi bul ilham tulpar ma? Ilham, yosh tulpar, ya. Sonda yosh tulparın shawıp júriw ushın Pegas Show dep qoydıńız ǵoy, ya? Tulpar shabadı, Pegas ushadı. A, sonday-aq, jańa Pegas Show dep men oyladım da, mınday at shaw degendey da. Yamasa show ma? Negizi shaw ǵoy, qaraqalpaqsha ǵoy sizlerdiki, ya? Raxmet. Pegas Show. Endi Pegas Show KVN komanda dep aytamız, quwnaqlar hám ziyrekler. Endi bul quwnaqlar hám ziyrekler menen teatr jónelisi ekewi eki basqa ǵoy endi. Biraq burınları onsha mına sizlerdiń oqıw ornıńızda KVNge onsha qatnaspaytın edi da. Mınaw sizler birinshi ret shıǵıp atqanıńız da. Buǵan ustazlar qalay qaradı? KVN basqa, teatr basqa dep. Juwaptı Aydos beredi. Aydos degen kim? Raxmet. Endi durıs, muǵallimler qarsı boldı, jónelis basqa, jeńil-jelpige úyrenbeń dedi. Degen menen jaslar, talapshań jaslar kóp. Awa. Qálep turıptı, qálew kúshli, ya? Barıp utıp qaytsaq dedi. Sonı Qaraqalpaqstan basqıshında sol saylandı komanda mınaw. Usılar ne qıldı? KVN qızıq bola qoysın dep qatnasa qoyıp ǵoy. Demek, keyingi waqıtlar sol quwnaqlar hám ziyreklerdiń dárejesi tómenlep baratır Qaraqalpaqstan kóleminde. Sol jaqsılaw bola qoysın dep qatnasqan. Raxmet. Usınday jaslar bolmasa, rastan tómen túsip ketedi. Endi soraw, zamanagóy jaslar internet, telefon menen bánt hámme. Sol telefonnan, internetten bos waqıtları ne menen shuǵıllanasızlar? O, internetten bos waqtımız bolmaydı bizlerdiń. Álbette, házil ǵoy. Endi jáne bir soraw, házir bilmeymen endi kimler oylap tapqan, sportshılardan kelgen bir ádet bolsa kerek ta. Jigitler sálemlesken waqıtta basın dúgistiredi da. Bunı qoydırıw ushın ne islew kerek? Waqıt ketti. Endi onı qoydırıw ushın, mısalı, kóshede kiyatırman, mine, bas dúgistirmew ushın, salawma áleykum, salam dep ótip ketse boladı ǵoy, ne qılıp kelmedi ol, bas dúgistire berip. Juwap júdá bir ájayıp boldı. Kelesi soraw. Kelesi soraw, erteń jaz bolsa, dárriw súyir shıbınlar shıǵadı, qanıńdı ishedi da, qullası. Súyir shıbın menen adamnıń qanday aǵayinshiligi bar? Qanı bir boladı ǵoy olardıń. Onı endi. Olardıń qanı bir boladı eken, aǵa. Urıw sorasa berseń, úyińdegi súyir shıbın aǵayin bolıp shıǵadı deseń, ya? Yaqshı, sol súyir shıbınlar qan kóbeytetin dári jewge bolmay ma? Waqıt ketti. Rastan, waqıt ketti deseń, oylasa berer, a? Jigitler, waqıt ketip qaldı dep atırman men. Waqıt ketip qaldı dep atırman, juwap beretin waqıt boldı dep atırman. Dári shıbınnıń awzına sıymaydı ǵoy. Al, ózlerińizde sorawlar bar ma bizge? Mına Házilkesh kórsetiwine pikirler, usınıslar. Men usı televizordan shıǵıp turǵanımnan paydalanıp, úydegi aǵayin-tuwısqanlarǵa, ata-anama, jaqın doslarıma sálem jollamaqshıman. E, boldı ma? Boldı, boldı, shártim. Boldı, raxmet. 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 Onda Pegas Show KVN komandası. Raxmet. Endi usı 2016-jıl, usı ay, ásirese, hár tárepleme maǵan kóp quwanıshlı waqıyalarǵa bay. Jaqın arada men 35 jasımdı toltıraman. Al Nókis qalası bolsa 84 jasqa toladı. Al Házilkesh kórsetiwiniń búgin 19-sanı. Endi kelesi miymanımız, jańa sol bir topar jaslardı ne ushın sál bılay otırǵızǵanımızdıń sebebi, endi keletin miymanımız bul samarqandlı miyman. Demek, qaraqalpaq jırawshılıq ónerin Samarqand qalasında da, yaǵnıy Samarqand universitetinde magistrde oqıp atqan muzıkant, jıraw Salamat Ayapov hám de Erisbay Asqarovlar miymanda. Al, jigitler, xosh kelipsizler. Demek, esletip ótemiz, Házilkesh kórsetiwiniń búgingi miymanları, minekey, samarqandlı miyman, magistrant, jıraw Salamat Ayapov hám de onıń awdarmashısı, ya? Awdarmashı bolıp keldińiz ǵoy. Házil ǵoy, siz qayaqtan kelgensiz? Men kútip aldım, bul Samarqandtan kelgen. Nókisli ǵoy. Baqsı inimiz Erisbay Asqarov. Al, jigitler, xosh kelipsizler. Raxmet. Sol bos kelmeyik dep qollarǵa saz ásbapların alıp kelipsiz ǵoy, a? Sóytip kele berdik. Endi Salamat Ayapov, birinshi siz haqqında da. Sizdi kóp adam mına Qaraqalpaqstan telekanalında reklama waqtında deyip, qobızın ustap deyip aylanıp turatın jigit sıpatında tanıydı ǵoy. Kóp adam. Odan keyin jas úlkenler mına jıraw jigit sıpatında tanıydı da. Basqa qaysı tárepinen tanılasań sen? Basqa jáne ne dep aytadı? Reklamada shıǵatın jigit deydi, keyin jıraw jigit deydi. Shógirmedegi bar. Shógirmedegi bar. Bir jańalıq jaqında, bul ekewin birge shaqırıwımızdıń sebebi bar, mánisi. Salamat, Erisbay, kórkem óner kolledjinde birge oqıǵansız. Onı pitkergennen keyin Qaraqalpaq mámleketlik universitetinde birge oqıǵansız. Endi Salamat keyin magistraturaǵa ketip qalǵan Samarqandqa. Erisbay, sen nege magistrǵa tapsıra qoymadıń? Yoq, men magistrǵa tapsırıp edim, men shańaraq magistrine tapsırıp edim, biraq bilmeymen, jaz 2,5 jıl boldı, ele tapsırıp pitirmedim. A, ol pitpeytin magistr ol. Pitirmey-aq qoyǵan magistr da. Demek, ózinen belgili da, ana, úylengennen keyin ol oqıw ásten, bala-shaǵa baǵıw kerek. Anaw, sen boydaq ǵoy endi, á? Boydaq. Durıs. Erisbay, jaqında toyı bolıp ótti, biz qutlıqlaymız. Erisbay, ózi baqsı, úylengen sol qız da, kelinshegi de baqsı qızǵa úylendi da. Ózi baqsı, jáne baqsı qızǵa úylendi da. Al ekewi jaqsı. Salamat, sen jırawsań ǵoy, sonda úylenbey júrgenińniń sebebin men bildim be deymen. Jıraw qız joq ǵoy endi, á? Endi ol qatıp qalǵan zat emes ǵoy, mınanday bir jazılǵan. Baqsı baqsıǵa, ya jıraw jırawǵa. Onda máselen, o sizdegi jeńgey hám qızıqshı emes shıǵar. Ya kúldire ma ya sizdi? Bul reklama edi, Salamat boydaq degen. Sol seniń boydaqlıǵıńdı bir reklama qıla qoyayın dep edik ǵoy. Salamat Ayapov, usı qobız menen, usı óner arqalı Qazaqstan, Qırǵızstan, Túrkmenstanǵa bardıń ǵoy. Túrkmenstan, Bashqurtstan. Bolmasa stan dep atalatın bolsa, bárine barǵan ekenseń ǵoy, á? Jáne qaysı stanlar qalıp qoydı? Stan ba? Ele kóp ǵoy. Dástan. Hindistan. Kóp, kóp ele. Sonday ma? Al endi oyaqqa barǵanda endi qurı qıdırıp qaytpaytuǵın shıǵarsız, bir zat úyrenip qaytıp atırsız ba degen ǵoy. Oyaqqa barıp, olardıń mádeniyatın úyrenemiz. Sóytip, tájiriybe almasasań. Qaytıp sonda, olardan bir zat úyrendiń, qalay qobızǵa salıwǵa bola ma degen ǵoy. Endi qobızǵa salıp júrgenim joq ta, biraq olardıń jańaǵı hár túrli mına saxnada ózin tutıw, basqa, basqa. Awız benen shertiliw, jańaǵıday. Mına tábiyattıń nelerin shıǵarıw, mına tábiyattıń mına sesleri boladı ǵoy, máselen, tereklerdiń qıymıldawı, samaldıń, bir quslardıń mına kólge qonıp ushıp baratırǵanları, taǵı mına ǵarrı menen kempirdi shıńqobız shertip turıp, sonı keltire aladı. Sonday bir ózleriniń mına mádeniyatları boladı ǵoy, solardı kórip qaytamız. Dem alıp qaytamız. Sol ǵoy, sen úylenbegende sen qıdırıp qaytadı ma dep oylap atırman da men. Biz de kúnde qıdıramız, sol úyden magazinge shekem barıp kelemiz ekewimiz. Dúkanǵa ma? Ol, men. Burınǵı betasharshılar duwtar menen betashar ashqan ǵoy, ya, burın sonday. Házir nege betashar ashpaydı duwtar menen baqsılar? Endi burınları, endi duwtar menen betashar ashqan deydi da. Endi ol, menimshe, házir kelinler ol duwtar menen bet ashqan, menimshe, bir gitar menen ashıw kerek bolatuǵın shıǵar, házir ashatuǵın ashıp. Tek ózgeshelep qoyıptı. Awa. Ashsa eger deseń, ya? Ya. Raxmet. Biz de bilemiz, baqsılar, jırawlar sol burınǵı eski namalardı atqarıw menen bánt ta, nege taza nama shıǵarıwǵa bolmay ma degen. Taza nama nege bolmaydı? Boladı, álbette. Ya, notalar az ba, jetew, bir-eki nota qostırayıq pa qasına? Sol. Demek, Salamat Ayapov, Erisbay Asqarov birgelikte duet, «Shógirme» qosıǵı. Tıńlaymız. Bir atıń telpek túr, bir atıń qurash. Zamanıńda keyin bolǵanıń ras. Neshe baslar menen sen bolıp sırlasa, talay asıwlardan asqan shógirme. Qara úyge kirse, kim seni kiyep? Keldiń ergenekke sen zorǵa sıyıp. Pútin teri zaya bolmasın deyip, baba bayǵus úy salǵan shógirme. Pútin teri zaya bolmasın deyip, babam bayǵus úy salǵan. Shógirme ey, shógirme Raxmet, raxmet. Salamat bolasız, Erisbay bolasız. Raxmet. Raxmet. Qullası, Salamat, Erisbay dep júre beriń da. Mende bir-eki soraw bar edi. Ya, Salamat aǵamızǵa. Múmkin be? Birinshi sorawım, ekinshi sorawım bersem bola ma? Yaq, mende eki soraw bar edi da. Birinshi sorawım, ekinshi sorawım bersem boladı ǵoy, ya, Salamat aǵa? Ekinshi sorawım, birinshi sorawım túsinikli boldı ǵoy. Júrek ketedi. Júdá ájayıp. Úshinshi, tórtinshi sorawlar bul Erisbayǵa tiyisli ǵoy endi, ya? Olıńa túsinikli boldı. Onda ekewińizge bir konkurs bar. Negizi qobız kóbirek batırlıq dástanlardı jırlaydı. Duwtar ashıqlıq dástanlardı. Qullası, siz ashıqlıq dástanlar, siz batırlıq dástanlardı birimlep aytıp jarsańız, bir dástan, bir dástannan, tek atamasın da. Túsinikli ǵoy, ya? Túsinikli ǵoy. Demek, Salamat, basla, ashıqlıq dástan. Erisbay ótip ketetin jer. Ashıqlıq, «Ǵárip ashıq». «Er Shora». «Sayatxan-Hámra». «Edige». «Alpamıs». Gúlbarshın menen ekewi ashıq ǵoy desek bir-birine. «Alpamıs», ol batırlıq. Batırlıq dástan ǵoy endi, biraq ishinde. Endi anada, sol batırlıq dástanlarınıń ishinde muhabbat aytqan jerler bar, ashıqlıq kórinisler, waqıyalar, syujetler bar ǵoy. Endi onı siz súwretley beresiz qobız benen de. Al sizde ashıqlıq dástanlarınıń ishinde mına batırlar haqqında aytıla ma? Batırlar haqqında aytıladı, awa. Duwtar menen qalay onı jetkerip beresiz degende? Yaq, duwtar menen emes, endi ol bir, mısalǵa, mına ne, qara sóz. Sózin aytqan, nasır dep aytıladı. Nasırda aytıladı endi, mısalǵa, Góruǵlınıń Qırmandálini izlep barǵandaǵı jeri bar. Batırlıq dástanı. Batırlıq kórinisi. Awa. Duwtar menen de aytıwǵa boladı eken da, ya? Awa, ashıqlıq dástanlarda boladı. Raxmet. Endi mınanday da, jáne qaraqalpaqtıń úyinde shertip bilmese de duwtar tursın degen bir sóz bar, ya? Al qobız tuwralı sonday bir sóz bar ma? Men esitip kórmeppen, úyrenip ala qoyayın dedim, sebepten. Bizde juwap joq, komandam oylasın aldı. Mına, bılay qılamız da, endi bir konkursımız bar. Konkursqa, ekewiniń eslew qábiletin bir tekserip kóremiz. Onda bılay qılamız da, mına jaqtaǵı qızlar, házir men bir, eki, úsh degen waqıtta hámme, hár kim óziniń atın aytıp baqıramız da. Qattı da, esitiliw kerek. Mına eki jigit esitiw kerek atıńızdı. Hámmemiz birge baqıramız. Sizler yadlap qalǵan atlarıńızdı, al esitken atlarıńızdı jazasız. Kim kóp? Neshe at bar bul jerde ózi? Bir, eki, úsh. Jazamız. Bolıptı. Raxmet. Bolmasaq, onda birinshi Erisbaydıń jazǵanın bir tekserip shıǵamız, Erisbay. Qızıl marker menen házir barlaymız, так. Men atın aytaman, men dep aytıwıńız kerek boladı. Roza bar ma? Qáne, o, Roza bar, plyus men. Mına ne degen jazıw, ey? Mafruza degen. Mafruza. Mafruza, Mafruza joq. Onda Mafruzaǵa aytıń, yaqshı ma, kelsin endi. Manzura. Mafruza joq, Manzura joq, Feruza. Feruza joq. Demek, Feruza, mazası qashıp qalǵan. Demek, tórt at jazǵanda, jaqsı. Endi Salamat Ayapov. Endi bul boydaq jigittiń jazǵanın kóremiz. Hárdayımǵıday, sol Roza menen baslanadı. Roza bar ǵo. Roza. Durıs ta endi, al óz aldına eń keyin Roza dep aytıp qoyǵannan keyin, anday. Dilafruz. Kim ol Dilafruz? Dilafruz. Ya, dástanlarda bolsa eken deymen ǵo, Dilafruz degen. Qayaqtan? Ya, damıp qoydı. Joq. Nasiba bar ma? Nasibaǵa aytıń, endi házir keshke kelsin. Jamila. Kim? Siz Jamila. Oho, maǵan Jamila bar. O, jaqsı. Tursınay. Awa, dey bergen ǵoy, sizler barlap kirgizbeydi ol. Tursınay, ey, Salamat, miyiń qursın-ay degen sol ǵoy, ya, Tursınay, Tursınay, qayaqtıń Tursınayı bul? Joq. Demek, bes qızdıń atın jazǵan, ekewi bar, úshewi sebepsiz, sebepsiz qoydıq. Demek, házirshe boydaq ǵoy endi, boydaq bolǵannan keyin 1-ge 0, aldında Salamat Ayapov. Konkursımızdıń kelesi shárti, yaq, yaq, jigitler, oń qolǵa uslamaymız. Shep qol menen jazıp kóremiz. Shep qol menen jazsań, shep bolmaysań deydi. Demek, shep qol menen kim tez jazıp boladı degende, jazılatuǵın jazıw shep qol menen jazıladı. «Házilkesh kórsetiwi qızıq» dep jazıw kerek. Tez, bir, eki, úsh, basladıq. Házilkesh. Raxmet, waqıt toldı. Demek, Házilkesh kórsetiwi qızıqlı. Mektepte muǵallimler aytatın edi da, bále, jazıwıń ayaq penen jazǵanday degen, ya. Hámme muǵallimlerdiń aytatın sózi, ayaq penen jazǵan. Mine, mine, shep qol menen jazǵannıń ózinde «Házilkesh kórsetiwi kizik». Kizik. Endi «Házilkesh kórsetiwi qızıq» dep jazdıq ǵoy, biraq qaysısınıń jazǵanı qızıq? Qızlar, tamashagóyler Salamat Ayapovtı maqul kórip otır, Salamat Ayapovtıń jazǵan jazıwın, sebebi túsinerli dep oylaymız, sebebi ol ele boydaq. Jańa reklama qılıp kettik ǵoy, sonıń shıǵar dep oylayman. Shapalaq, xoshametler. Aha. A, soraw bar ma? Soraw jáne bir ótinish. Mine, sonsha Tashkent qalasınan Manzura kelip otır, shapalaq. Estrada juldızı. Tilimniń bir bólegi, qálbimniń sákin zárbi, seniń ózińsen faqat. Endi ekewińiz qosılıp, usıǵan astına muzıka islep beresiz. Tilimniń bir bólegi, qálbimniń sákin zárbi, seniń ózińsen faqat. Kózlerimge qarama, tanday janımnı uzma, yúriń bólay ber fursat. Bayaǵıda 18-ásirde sol jańa bet ashtı dep atırmız ǵo. Bet ashardı, bet asharlar qalay ótken? Marhamat, bir-eki kórinis kórsetemiz bet asharlardan. Ólem, ayaǵımdı basıp tursa. Endi bet ashar eki. Bet ashar eki da. Dariyxa degen jeńgeńe júr sálem ber, kelinshek. Júr sálem ber, kelinshek. Bizlerde keyingi kórinisimiz, endi dutardan paydalanbaymız. Bizde taǵı bir kórinisimiz bar. Qońsınıń kishkentay balası úyindegi zatın sorap kelse qanday boladı? Marhamat. Wa aleykum assalam. Qalay? Taqta. Da, mama, mama ayttı ǵoy. Sen úytken bilen qıltaq pa eken ǵo, sonı videosın dep atır. Ne zat? Biziń mama ayttı. Sen de menen qıltaq pa eken, sonı bersin dep, menden de. Endi ulıwma túsinbey atırman men. Túsinikli qılıp ayt, bólip-bólip ayt. Bizden endi qıltaq degen sonı alıp ketken ekensiz. Sonı ákelsin dep atır. A, siz mańlay qurtqan adam ekensiz ǵo. Oy, mańlayın qurttı mınaw. Hey, Aydos bala! Mında kel. Beri kel. Ey, mınaw bir zat aytıp atır mınaw. Ayt. Biziń ayttı da, sizler qıltaqtı alıp ketken ekensiz ǵo. Sonı berip jibersin dep atır. Ayt mına mańa. Asaqan qıltaq videosın deydi. Ha, qızıl tabaq pa? Qıltaq, qıltaq, qıltaq. He, qızıl tabaq. Qızıl tabaq joq. Ayt mına. Qıltaq joq. Toqta, ne? Joq, joq. Ey, balam, ey, jan, ey, ey, jan deydi. Ózińniń balań bolsa jaqsı da, túsineseń tilin. Tfá, tfá, kóz tiymesin. Apa? He. Jvachka aqsha ish. He? Jvachka aqsha ish. He? Kańǵo aqsha ish. Ulıwma túsinbey atpan, balam, sen oynay ber, yaqshı ma? Oynay ber, balam, oynay ber. Endi hár bir xalıqtıń ózine tán qásiyetleri boladı deydi. Mısalı, tek ǵana biziń Qarekeńniń hayal-qızları bir qonaqtan awısqan dasturxan zaya bolmasın dep, ekinshi qonaqtan kútip jiberedi eken. Tap sonday búgin bir sebep penen eki qonaq kútip atırmız. Búgingi biziń miymanlarımız, minekey, jıraw Salamat Ayapov, samarqandlı miyman hám de ózimizdiń nókisli Erisbay Asqarov, baqsı, hám de qaraqalpaq chempionları KVN boyınsha Pegas Show komandası edi. Búgingi kórsetiwimizge juwmaq, kelesi kórsetiwde kóriskenshe xosh, saw-salamat bolıń. Basqa jaqqa tawlap jibermeń, házir xabar kóriwińiz múmkin.